Gama diggoona beetete Kafi Televizhiine dabbechino, gama guttu maara shabaattee maaree natti made kaame baarooch Yeeri woonaa imiroona shaggitote illa. Made baaroona bootoni yoona iibbeena'on iibbeena'on barbare qanneena'on qanna ille Kafi Televizhiino ittu shwaane shakkine beeto. Ebiche illa hanaachich no echeeto kafechoona made kaame baaron danii beeto mooyina'o ameena'one ii beetina'on ikke noon ihee noon ataalloona boonna tokkii yago geddemmone noonna tokki to yaggemmooch ataallaa beena. Programun qannaa geddiya beeta Mihret Maamona kaameri qoppecho Abel Tesfayina. Iibaariyoona no programi ciiroosh bidda noonna tokkii gallaame gooro. Batti batti illa no oogiya ittiwaatochi mullooche galletaabe illa. Hanaachi illa no buuche kayi baare programoona no tiijiye. Moolla made kaame baaroona kafechoonon amone danii beeto ii betone. Kafechoona made kaame baaro illa gabinoona tiyemmo mooyina'o beeteem gibeno no ana beete getone kashichoona illa made kaamo no shogo aaf made guufo geto ama getone. Arida gosh gaawate beet mooyina'o ameena'one ii beton tijibon. Yeerimba waama wotta diggoona guttu maara shimittee maaree natti made kaame baarooch diggoona shaggitote. Yaabeena baaroo illa made kaame baarooch no gimmoye aaf made kaame baare dhedheena'on biriichiresh made guufocho giyemmo taane made kaamocho giyemmo taane. Illa made kaame baaro batti batti bi kotto yaafa illa Faasika ii beeti mooyon biriyooch qaawaqaane. Noonoona woye Amaarina Faasika gettee beeto, Ingiliize noonoona Easter ii beetina'o beetete, Passover ii beetina'o beetete, Ibrayisxe noonoona wotta Pasahi, Ibrayisxe noonoona Pasahi getteehe. Ebi Faasika ii beet mooyo batti batti amoocheeni buwaato, amone ii beeto no ciinnemmona wonna Ayhudeena'o Gibtse showooch guuchittino hajje'i yagitina'o Fer'ooni gettee beet taato booneshin guuchittino hajji iqqi boono shiibeeti bushiishono anaamo boono shiimmono anaamon wuxiibe bulla guunotun iqqina beemmon xuuxe iqqi irite ii beeti Ayhudeena'on Yeer boono iritoon gaachocha iqqina boon daggooche Muse gettee beet kaayechon woye kaayo arii beeton woye yiitoona geton yaw nebiyi geto kaayone Kafina. Ebi kaayon kaayo arii beet Muse gettee beton boon daggooche tiijiqqina boonon nihaanihee baashooch woye boono qaabbechochi baashooch Israa'eele showooch bi daammemmooch kaattoo bekkiye. Illa aroo wodde kiinoone, aroo woddi giyachemmo taane. Meenna Gibtse showooche woye Fer'oonichi hajjittinoocheena Ayhudeena'o boono nihaanihoochi baashooch Israa'eelooch boono giiti aaboon nati natooch natooch ikke kaalloon Faasika i'i baarii beetina'one. Boono nati natona no nihaanihoochi baashooch wottetone, Yeeri noon Fer'oonichi guuchittine kemooche. Yeeri noon xuuxooche gonde mooyooche noon no nihaanihoochi baashooch bi wochi Muuseena no nihaanihoochi baashooch bi wochiti qoodoyich Yeerin galletebone ina natooch ikke kaalloon boono baarii beeti baaro Faasika getteehe. Hach wotta madi kaamooch no waammona illa Ayhudeena'o boono showo Israa'eele showo gii'iqqina nati natona baarii beena awu maxaafooch awu daballi nato yagitete yine beto. Arooye guub ande wotta boon daggoocheen Addaamina bi bushoonon wodiyooyich, Addaamina bi bushoona yaw bi halliti axaaxe mooyona shiwerooch giiqqi miccii beetina'on wotta wodiyooyich no inde no genne Maariyam waane no doonona no attoona tunet indi wotta baaro no baaraa beeti doono getone Iyesuus Kiristoosi shiije'i hini showooch 33 naton sha'ee dojiibe eche ina ciirooch Faasikee baaroon keejje qemooch geddi ina aroo illa aameshooba baarit baaroo bi kottiti mooyo beete. Aroon baarekechi gibeneena'o gibeneniheena'o gabinona biriyo hakkiyeete. Michirooba woy akkillete ina akkilletooba getone. Akkilletoo michirooba kakke'iqqi shagidooba kakke'iqqina getone, shagidee no haycha beet aabo michirone, shagidooba kakke'iqqina oogishambetooba woy Ayhudeena'ochi Faasike aabooba qitooche oppooche duukke bi tooche tii bi taabone getone. Ebotta bi tiito wonde Ayhudeena'o Fer'oonichi kemooche boono nihaaniho baashooch boono wottetoommon. Ando Iyesuus Kiristoosi, by the way, Iyesuus Kiristoosin kafecho wonna bi ceeggii beeti shigoone eggeton. Yeshaaqi toochoch ini yebbeto qaabbecho. Andi yagee genjooch ye Iyesuus Kiristoos getaa bi getteeto inji yeshaaqi toochoch. Ta wondoom, ta idimoona, ta nihinihi, ta andi nihi booneshi. Gennee Maariyaam, ta gennee Maariyaamochi busho, Yeerochi busho, yeshaaqi toochochi, noo maaribe iqqi boono qollee beetina giishaabe waayo diqqichi illa ibaroon andi miidiyo tunet qoodoyich, andi gooree asho ariye ariyaache ii beeton xiishaa hoonaani diqqi arii beto be gaata, ittoshich hin miidiyooch kekiqqina immo iberoone kootone ii beeton, kekiqqi bi archiimmo gaata ta gaawucha imiriyo amooch wonneno qaabbecho yeshaaqi toochoch ini yebbeto. Likkan eqqon Asheellochi Doochi ii bimmoommon Iyesuus Kiristoosin wotta yeshaaqi toochochi ini bi eggii beto. Inna han ta iritiyachane bulli arii beeto. Yesuus Kiristoos tuneti qoodoyich ta hach aroon qayich hinna ceegona qaane. Inna Yesuus Kiristoosi oogishan beeto ba Qellayooch, Qellayo geto baakkee kuho woyena Qellayo wolla shirsaato geto ne kafina. Qellayooch, haree Qellayooch, bi qititooche, bi duukketooche, bi bi aalla. Taan waaresh, ta oppon waa gadhibote getaanon. Itto cuchiti ta kaafenon waaree biishote getaanon. Aro bi bi aalla, bitit aabon, baarocha getaa, indoona, kafecho ubbe kittinno. Kittinno baarii beeti baaroone. Wotta arooch kafecho hanno woye womoye aaf. Ishi halla ebi baaroon, baaro Ayihude baaroone. Kittinne baaroone. Halla kafechoochi ebi baaroon amooche tiyiqqi amoona gibene tiyiqqi baariye ii beeti echoon, echo hakkiin. Waayee beeto ebin dijjo hakki. Ebich illan wotta no ciinnemmo kittinne gibeno kafa aato bane bi giito ii beeton no daammemmo. Kittinne gibeno kafa giitonin gutte kaattonane ta biriyemmo. Ale maawena'o woyena kafi kiinon gabinona kooritina'o koorito beete, baare kechi kiinona koorito beete. Baare kechi kiinochena kittinne gibeno kafa giito 331 nato woyena Izaananna Sayizaana gettee beeti gutte manena'ochi Aksume taatittine gooroban. Woyena baare kechi ceegona Abraha wo Atsibaha getteete gutte manena'o. Ebarena'o indom Tophiyooch, ebi ta giddiyaa beeto, boonoshichi gadilooch bi beeti qoodooch. By the way, take maaqqan toonone. Abraha wa Atsibaha, gedile Abraha wa Atsibahan shemmo hakkeehe. Indegena Liqe Birhanaat Merqoriyoos Aregga gettee beeti baare kechi koorechino የቅዱሳን ታሪክ i beeti arayi xiyo yixana uddooch bo kooriti kooricooch, he'o gutte balla arayi xiyooch ebi kiino beeti. Guttuma shiritto ba wotta, Maahibare Qiddusaano dukkiti kokicooch, woye mexeetooch, Gimbooti agenooch bi dukkiti kokico beete, ebarooch ebi kiino beete. Gogiloocheno kindiqqi shemmo hakkeehe, indom Abraha Atsibaha gettee beeti gutte manena'o, aroba boono taatittino yaw Aksumooche boono taatitto, qaabbo Abraha getteehe, guucho Atsibaha getteehe, hachi debubo geta bi ceekkee beeto hini waanona getone, hini waanon guucho, oho semeno waanon qaabbo, gutteqqi ni gin boon yaabbeeto, booto aroba gabini biit qoodooch. Boonon echitoye 144 baare kexoneye. Boonoshich gadilooch. Ebi 144 baare kexooche, andi Yekka Mikael gettee beeto Addis Ababa beete, Dima Giyorgis gettee beeto Gojjam beete, Washsha Mikael gettee beeto Salaale, hinno waane Waash Mikael toonone. Salaalech Washsha Mikael gettee beeto beete, Noma gootta, Baha Giyorgis gettee beeto kafa. Ebi 144 baare kechi raggoochena ikko Bahine getena, Abraha Atsibaha gadilooch kooree biit qoodoyich, ta aroon gaawuchata, noochi kiino bat woddo, niyo yaach bushee neene, meeton bosheree koori emmi neene, meeti no gurmaashe bushena'o beeteete, boshich xephotu ne biyan ta gettaa beeto. Ebiche ciinni na gabinoona kooro bi hakkee beeti qoodooch. Aro bane. Kittinne gibeno giito ii beeton, tawo gibeno amoyich, Abraha wa Atsibaha gadilooch bi beeti qoodooch agetone. Baare kechi kiino ebin bi gettii beeto. Ebiye wotta, ina agete koorechina'o, maache waat koorechina'o, meeti no bushishena'o, boono koorito, 1529 yooche kittinne gibeno giito yeete, ebin xepho boono tunii beetonini. Shabaatte baare kexina'o kafa beeteete. Shabaatte baare kexina'o Shaasha, ikkinno Shaasha Mikaalline. Shaasha Mikaali yaw Kuute Mikaali yaa no beetino beetone qaabbecho Shaasha Mikaalin yibbeeto. Shaasha Mikaali, Awuraadda Mikaali, Shaap Gabri'eeli, Gidee Gargishi, Sharaadda Maariyamina Waashi Mikaalina, indi wotta halla Bahino aro geddi kooriyeete, ebi shabaattena'o 1529 yooche tiyi kafa giiteete iyeete, boono giiti naboon wotta keejje beera qoodiqqi ciinniyeete. Ikkinoonini, Giraanyi Mahammedi Tophiyooch bi gedditi mashoona ginoona, aroche maphee'i waatina'one hin baaroon deebitina'o iyeete. Ila Giraanyi Mahammedi noono kafecho Shiiphenochi ini ebbeto, wond Kiristoosin yeshaaqitoochochi ta immommon, Giraanyi Mahammedin no kafecho ceeggii beeto, Shiiphenochi iniye, Shiiphenochichi gino bane hin baaro waato ii beetina'o beeteete. Guttinnoon wotta, Oromeena'o boono gizaaton gamichooch, boono gafoon gamichooch boono geddit Oromee gaminona. Oromeena'o gaminona, hin limmoche, innaaroche, innaareena'o hini waan, boono madheti qoodoch. La innaaro taimmona ikke monechi, gemmone beet mota abbeete, boono madheti qoodoch hini waan, baaroon yechi'i, waatete i getti beetina'o beetete. Keejjino wotta kafecho giidhechone. Dangichi gasho giidhehe, yeero giidhehe, buno giidhehe, ogiyo giidhehe, bunon, yeeron, dangichi gashon, ogiyon hiniche yechi'i, Taajura gette beet, Jibuuti wode wobbedda hana. Ziyeela, Mitsuwa, i beet wodebeena'och, echo Gonderna bi reqqi hammi beeto, echo wotta Harerona, Harerina bi raammi beet qoodoyich. Ebi giidheena boona, Dambee ashoona, Semeene ashoona, dano giiti qoodoch, yesho xibittino giiti qoodoch, meenna yeshe'i kittinne gibeno giite i getti beetina'o beshete. Aabiyo tuneba, aabiyo tuneba gin, Kafa qaabbi giito, Ortodokse gibenone. Qaabbi shiichi'ina, ishi Abraha Waatsba goorocho tuneba, ara ucha hiyai dhiocho tuneba, illa shiichi'i Kafa giito, Ortodokse gibenone, ebichi illa kafecho, qaabbechi gibenechone getone. Illa indi aroonno addimmona, 400 shinne woy 500 natoye aaf, kafecho, Ortodokse gibenechone getone. Ebiche tii'ina ando madeekaamochi ta gimoye aaf, kafechina'o, boono baari beet baaro beeti. Baareena'on ceeggemmada. E baaro ta kafecho baari beeto, ando kittinne gibene sinkisaarooch, kooreeti baaroonani, bare aaboon halli'i, bare mooyo halli'i, kafecho baaraano. And shaayooch ingicce baaro baariye, Qiddis Yohaannis ogette beetone, ingicce baaro baariye kafecho. Besho wotta bi baari beeto, mashqaroon baariye. Mashqaroon gaminona, taate baaroone, mashqaro taato baariye, macco baariye, ebina gibeno tokki yeshetone. Hammi'i, Qaawe Mikaalloon baari. Qaawe Mikaallo geto, Taysa sara guttoch, baare beet baaroone, aroon qocci. Qaawe Mikaalloon qocciye. Wotta arooche gannoon qocci. Gannoon baariye, gannoon qocciye. Gannooche wotta beshe'i xiqqetoon baari. Xiqqetoon qocciye, xiqqetoon baariye. Xiqqetooche wotta beshe'i xiqqete Mikaallo geta yaachich, ando Mikaalloon qocciye, Mikaalloon baariye. Illa bi yoodi yoodoona getone. Bi yoodi yoodoona, bi yari yaroona, xiqqetoon baariye. Xiqqetooche tiiqqi wotta ando amoon baariye, atteroon baariye. Atteroon doom gaminona, kafecho gaawchi'i shiritte gaano, biichinne kiino beetone, bare aaboon biin gamichaqqa biriyo hakkiyo. Shiritte gaanon, bare baroonan kan ikke gaanoonan bi baare beeto, atteroon shiritte gaano geddiqqini bi baari beeto, atteroon gaawchi'i baariye. Attere hillooch andini waa beet, Madeekaamoon gabinoona baariye, qocciye. Madeekaame hillooch baaraabboon qocciye, baaraabboon baariye. Are hillooch baaraachoon qocciye, baaraachoon baariye, ciirooch awuraatin baariye. Ebi ta ceeggeti baareena'o ubba, sinkisaarooch kooreeti baareena'o. Baare kechi, sinkisaarooch baare beete geta, heeyono tuneba, natono tuneba, baare beete geta, baare kechi yiiteena'o, baare kechi muhureena'o, koori'i boono kotiiti baarooniye kafecho baari beeti. Ebiye maach bare baaro, kafecho ariyaano. Ebi and qocono, may qocono biriyemmo taane, ebi baareena'on bi baari beeto kafecho, ikkinnoon kittino bi gibenet qoodooch, kittinon tokki yechi bit qoodooch, guttinnoon yakkiriye, andi goorooch xuye uyo gette beeto beete, zikiro gette beeto beete, eboommon bi baari beetona and wondi baare kexooche wonna bi baari beeto qaabbecho. Daadda kexo haggiiqqi qocooch bi giito. Ufoona giraawoona kexoon and reqiico kemeqqi afaallooch bi giito gubbeeni. Gubbe bi giiti naboo Kafa ogetomona inikki beeto ebina no wondi qaabbech kittinoone ittaane. Gin biraggooche doyi gibenoona. Baare kechi doyoona doyi'i hammi koricoona diireeto. Qineena diireeto. Qiddaasoona zeemoona diireeto. Diggwa i beet doye shaahoona diireet yiito. Liqaawunto aalleti qoodoyich illa amooch giye ketone taabbi taabbaabbi echi beniye bo deebito ibeena qoce shafiri bi giijjena hanaach gondoone geta qocoone geta baree ashoona meecare hani timo gin muri cootono. Baare kechi asheena'o ebin boyeche hindoon miidiyooch hanta beshiya beet qoodoyich hindoon phira boshoon boono geddimmo gaata gaaw. Ta qelloona Ortodokse gibenoyich hin baare qoco gaaccite, Ortodokse gibene Kafa yagooch baare qoco gaaccite i beet taachinne teppo beete, echemmina'och taari teppoon boonoshich biriyo hakkiyo boonosho Taan gibenikko hakkiyeete, ta boonishin gibenikko hakkiyo. Ibdunet qoodoyich qoco xepho ibicheen baatu boono qoccimmona madekaamoch ando ta gimo yaaf qocon jichi madekaamoch boona haqqane. Ebin wonta jeeggeti baareena'on boono qoccimmona kafecho yaafe ini xalle ini giishe beqet gaata baaro woyemmon ara wuddoch agenoo geddichina bulle mooyon xallaya shuune, madekaamo tuneba wonda getteti mashkaro tuneba, ganno tuneba, attero tuneba, baaraabbo baaracho tuneba, halla uraasho tuneba. Ebbaareena'on bi qocoye aaf shiichi wohona qanni bi kexon yaafiye, yaafo geto amoone? Wollo shoolli aaco gabbiqqina ufo gette beeti michi mixo beete, aroon kuxxi giraawo geddi shinaato geddi likkan andire baare kexo hakke idireemmona bommo saateena'o phaapha saateena'o boono yaafimmommon kafo googeena'o daaddoch boono haggiti boono baare qoco boono qocci beeti baare kexon ebina yaafiyeete. Ebina yaafiyeete, boono meche waane boono kexooche boono amooche xalle yagiyeete, maachiyo xallahan. Indoom ikkikkeena'o iinoo bedda hammi mache beetina'o beeteete, andi goor hammi xabaloch hammi mache wommommo getone, iinoo bedda hammi mache. Andire qiico kemeheete boono qocceemmi andire qiico maayo boono qannayemmi andire qiico kemeqqina xalloona shiimoona gaawchi qeshe igetena muri caallo amaalloon qanni beeti maayo xalle maayo gaasho tuneba, eeyo tuneba, qocco tuneba, gaawchi xallaya shuuneehe. Shuuno shuunee beeto xalletena bare ameenni kiikkoche ame mooyoche xallo tune geta shuuneqqina baaroon kafechina'o qocciyeete. Illa qochemmi maayo kishoona bi shuunee beeto ami ee'emmone geta baddamaache, ee'emmone geta baaro yeshaache, ebich xalloonane. Baaro daammemmo xalle mullooche xallaqqa ta giddi gaata, ta meswaa'itoon ta giddiyaa beeti, ta gogee cuyon ta guddiyaa beeti, ta tiikkishoon ta yakkiraa beeti ta yakkiroon baaro daammiye, ta niho baaro taan wodiihe, taach diggo tuniihe, iiwo taa tuniihe iiqqa haminoona bi gibenee beeti qoodoyich xallay iniye baaroon bi qoccii beeto. Baaroon bi qoccimmona baare qoco gaacechon ettaane wond ikkinoon shiisho ikkikke shiisheena'o wohooch beedhi beena'o shaakkiya hammeti gadini'e bi bushoon bi kenoon yecha'a wokki hammeti busho bi hammiti xaa'ooche waa'i bi baaroona yeshe, bi niho baaroona bi gibene beeti wonde gette shingisaaroona kooriti baaroone qoche beeto. Aree baaroona waaqqina yeshehe biib beeti ixaanoon, biib beeti gogee maayoon, biib beeti mooyoon, bi mookketo beega bi mookkoon baakkoon qocoochi meeti meetaa boon baakkoone qochee beeto, barihoonane qochee beeto, bagoonane qochee beeto, emmishoonane qochee beeto. Eboshin yechi'ina bi giben bi yari yaroommona bagoona qoccii beeti yaroo beete, emmishoona qoccii beeti yaroo beete, baakkoona qoccii beeti yaroo beete, wotta halla baha qoccii beeti yaroo beete, gattoo barihoo bashi qoccii beeti yaroo beete. Bi yari yaroommona illa Kafa 500ye dambe yaroone beeto. Ara 5 gumbo beete, 500ye dambe yaroo beete. Ebi yareena'o boono yari yaroommona boono qoccii beeti qoodooch boono hammiti boono busho, wohooch hammito, baddi beeto, aache beqachi beeto, bare xuggooch, bare gafooch, bare gayooch beeto waa'ina, tookkiqqi, bi baari beeti baaro eche'ina imeree'i boono beeto. Ebich qocoye aaf amo halliyeete, kobo ii beeti mooyo aalle. Shiichi wohona shuneheete. Shiichi wohona bulle mooyon xallayeete, bulle mooyon qanniqqina, echeqqi shoode'i nocheti ina baaroon boono qoccii beeti mooyone beeto. Illa andi wondi, by the way, noonna Israa'eelaawena'on noono danii beeti ikke mooyo beeton. Andi nooch asho baaro bi qoccayimmona ogoogone baaro qoccii beeto qaabbo woye niho. Woye niho, woye qaabbe manoone. Ebich niho qoccayimmoonona biich kisho machii beeto woye guuche mano, woye qaabbe busho. Qaabbe mano qoccayimmono, niho qiticha qaabbe mano qoccayimmono, guuche bi hillo shiijeti anaam busho, woyena bi guuche busho, bi qaabbe busho kisho machiihe getone. Kisho macheta qanniti dooco, qanniti duqisho, qanniti qocco, qanniti kosho daabbo getone, aro qannito waa'ina, ebis giddetena diirena, diira wondi yaafeeti giimbooch, yaafeeti kexooch daammena, asho bulla kotehe, bare yibbaato aalle, bare kaayo, bare moo'o, bare amo aalle, corootoon diiroo diirehe, qaabbo diiri'i, illa bi gibene beeti bi baaroon, bi yeerin qolle'ina, daammi qondoon bi gimbe caammooch kotichina, doocon genneeno, indeeno woye doonooch mecheeno, woye doonooch indeeno giddiitena, deebi'ina, daammi qondooch qocheehe. Bi qochoye aaf doono qoreddoon gammenne shiibo goccemmo. Andi goore gammennoon, illa andi goore buushu ariyaanoon. Aabicheeniye gammenne beeto ii beeton, tiya ta bekkiyo hakkiyo. Eeshi, gammenno geto, qoreddoo gammenne beeto, eechena, eecha wottehe, eecha haxeechena hinaroon, ebin deebi'ina, illa ebiich eechi haxeehe getone. Illan ebaro ebine gammenno gette beeto. By the way, ebi taho Israa'eelaawena'o eechin boono tahee beeto. Ayhudena'o and bare kichi shano chito beegaata, and bigo and hini hini shaggide gooro eechena bi tahee beeto. Ebine gammenno gette beeto. No asho eechi gammenne'ina dooco qoccechino daammi gippo ceechi, daammi gaddichina doocon qocciyone. Arooch guuriyemmo beegaata, baakko beegaata, bago beegaata guuriyone. Bulli maagee waati, itano shookkiyone. Bulli waanee waati, daabbon qoccon kiiqqina, diiriqqi. Duqshoon tookkii, najja duqshoon tookkii, qefech najja duqshoon tookkii, ichehe, buno uchehe, diireqqina, illarooch bono qocciti doocon kotichina, kechete ketone hin baare qoco, bi kotteto, kittinne gibeno, daggi daanna kafecho doyito haalle igetena. Indi baare kexo halleto, andi shiiphenooch ichi goore ginono, kafecho aashe ini bi gibene becheto, menin men bi aasheton, wonne xuyo buuchiton, wonne bi yakkiriton, aabcha duppote, dojjemi geesho kafe aallemmona, dojjemi gibenee niho kafe aallemmona, amooch giihe getone, daammi daadda koti'ina, aroocheena and ebaron kaarotono, ebaron bayotonon, amooch bi kino, bi kona tittinon. Gin aabcho qaabihe, andi goorooch, kashee niho hammi'ina, diiri corooti, aafi ufoona bi afaalli beeton, and ta beettaane, ta masqalo yeshiresh, ta aaco corootiresh, ahadu Ab Qiddus, ahadu Woldi Qiddus getiresh, ta diirire, ta ne kexon yaafi ina, kashee niho yaafi, kashee niho ane ina, bi geti gaata, baa'ida amilko gette beeto aabche getone, eche ina, kittinne gibenooch wotte giihe getone, ebit illa and gammennon bekkiyooch, ani ta tahe shafironi, ta shaddito, echi ne kafecho go ibeto getone. Kafechon wotta Israa'eelaawan tookki danii beet baremo beet. Baremo amone toggeti gaata and kafa bago bashemmona, shaanqe shagooch daammi qochoon xejji. Dimbooch daammi qochoon xejji. By the way, ebi shafiro kafecho ebin bi yechimmona, Israa'eelaaweena'o ebin shuunete, Gibxooch bono beemmi gidooch, Orit Zetsa'atooch 12:15 kooreto beete. Boonoshiyo biiyooche wodooch, waa beet masho, waa beet meqsefto, Gibxooch boono beeta boonoshin biiyo dachemmooch. Yeeri Muuseena, ne bago bashiresh, shaanqooch daamire qochoon xejjiichi, damoon gadiichiresh, maaca bagoomichi mame, i Yeeri woraabbitone, i Muuse geta boonoshi yechi boono wodiyeete. Oye Fere'o Gibxeena'o ebin echo qajjiqqina, meqseftoona xooppateete, ii beeto Maxaaf Qidduuso beete. Ebiche tiiqqiya no asho bago bashimmona, qochoon xechi. Ebbaattono noni ando, noonna ando Israa'eelaawon danii beeti mooyo. Andalla hin mooyon gubbich, bira boshecho, ad gurmaasho, phiree gedo hakke beet ta shalligit qoodoochi. Ando Israa'eelaaweena'ochi boono duukke xaa'o keemone. Abrahaami, Yaaqoobi, Yisaaqi beet gibenee niheena'o boono duukke be xaa'o baddi. Daawiticho, Selemoonicho, in politikoona, taatittinoona yaabbeet asheena'o duukke be xaa'o baddi. Wotta bareena'ocho, bare tare asheena'ocho duukke be xaa'o baddi. Wotta no maginee waammona, taatee duukke xaa'o moogo gette. Moogo beete, taateecho moogone. Gibenee ni allaamina'ocho wotta guto gette. Allaamina'ocho guto gette. Lik taanoomi tare asho duukke beeto maasho gette. Hin mooyo amone deebi dambeechona nuunun yeshi beeto i beeton. Andi yege, andi la kafecho ikkooch bi ruukke beeto. Ebu wonnan, and moogo duukke beeto aalle, maasho duukke beeto aalle, guto duukke beeto aalle. And bulla kijeqqina, kittinno, baare kexoochiye, Musilimo, bichinne qannit qabrooche bi ruukke beeto. Ebi tuneet qoodoyich, wonna ebo manane bi ruukke beeto. Gutteena'on yeshi beet moo beete gubbich, hallamone yeshi beeto, kittinne gibenon tokkiqqi no daamme yeshi beet moo beet qoodoyich. Ebin gubbi bira bosho geddemm asho biremmone iya beena, and indi taachi ano wotto bona getone. No kafechina'o baaron boono qoccimmona, shafironane boono qocci beeto, won ta ceeggeet baareena'on qocciyete getone. Madee kaamooch no wottemmona. Madee kaamooch no wottoye aaf, madee gufooch gimo taan qaawi. Madee gufo geto, la shiche qemi coomooch. Shiche qemon yeerochi won ta gettet ye shaaqi toochochi coomi be bo aabbe qemon, barahooch giqqi, Gedaame Qorontoos gette beet baraho giqqina, bo coomiton shalligooch, wondo qaabbech kittinone ittaane, kittinne gibene woraabbon dhepho tuniyoona, ubbe kafecho hin coomon coomi. Ooge coomo hin bi coomi beeto. Ooge coomo, shiche coomo, iqqin bi coomi beeto. Kafecho bi ceeggi beeto ebinan, ooge coomoye, shiche coomoye, madee gufoye. Keejje shigoone bin beeto. Madee gufo gette beeto illa wonna, taatee mado, haccece mado gette. Haccece mado 12 qeddech itteena'o kechi beeti madone. Ebbaattonon kafecho wotta bi qocoona meechaalli maayo maataano. Kafecho bi qocoona ejjoona, ejjooche dane beeti daacheena'onon baccina nibba mi baa beeto. Ba shelle shoo'i beet maayoon maataano. Shelle shoogette he ohe aniyaano. Shaakko geddiini bi maa beeto. Shaakkalli maayoon kafecho, andilla andi gooroona, beemaadhoona, girittinena boona, bergit andi goorecho ebbeete alle, yaw, miidiyo tunet qoodoich, andi beete alle beeton, andi gurmaasho amocheni waa bi getti beeto, igeto hakkiye, ta getta beeto qaabbech kafechoni. Qaabbech kafecho, ebi ano maataano. Indom, orobo waammona, ay, abo orobo boy, abo qiti bona, bi beeto. Orobo michidho waammona, shunaano. Ebich men maayena'on, maayena manje beet, ooge mado beete. Are mado, qeshe madoone gette mado gimmona getone, made gufo gimmona, woy ooge coommo gimmona, ebare mado, eechon aafilla, eeyona aafi, qefoona, mookona, ejjoona, meenona bi echebe, echetoch, hinilla aroona bi echeti qoodoich, xalle madoona mamo taan qaawihe. Hin aroon illa guufone. Hina gaacoch heechaaye. Nooch gaacaaya. Hini guufa bi beeta. Bi gooro shaggimmona kaamiye, kaachiye deewiye maaye honiye i beeti nabonane. Made gufo geta bi getteeto. Madoon gufo geteena bi getteeto. Ebinani daammi ga'e wocho gufo tuniyaan beetena. Hin aro bi beetoch beebe. Kakkere bi beeto kote be getena. Daammi shafiroona. Non deena'o. Are madoon, daammi boona kotii beeto, haccecce madoon, shafiroona qeri'i kotii beehete, arolla gutte agenoon shuuraachi. Gilla gaaco biich alla. Manjemmi qefo alle, manjemmi mooko qaawiyaache, gabexo manjiyaache, meeno manjiyaache, coomoone. Ebich, gaacoo bi imaachem qoodoyich biin baddirammichina bare madoo qannayena. Bare madoo qannayena, illa qeshiya ee'iyaane madoo getena wottaro. Qefoona mookona ee'iyaane madoo getena bare madoona, gutti agenoon woyena, andi illa acha uche qemo getteeni beto gutti agenoon kafecho coomi ciichi'ina madeekaamo shaggimmona bi geddi beeti qanno beete. Ikkinoon bi geddi beeti qannoonini, madeekaamoch giisha beet gaata agenoch aarau doggeddichina maayena'on qannayye. Manjemmi maayena'on. Uchemmi uyena'on. Eboshin gaawchi qannayye. Guttino wondo gettettaane andire qiicena'on bulla keme. Kexooch tunem baaro bi qoccem baareto tuno hakkiye, gaano tuno hakkiye, maayo manjemmi shaato tuno hakkiye, occecce mado tuno hakkiye. Andire qiicena'on bulla keme qannayye. Andire mixaado, andire qondo, andire bune qondo, andire disto, andire shaato, eboshin bulla woho geddichina getone. Keme qannayye. Manjem maayena'on, uchem uyena'on, wohona qannayye. Baro ando yaafe, yaafe, anaamina'on, anaamo maacho ikkoochi qemooche bariyeete. Andire kexon, baaro bi qoccem andire kexon haggi, daaddooch. Yine gimbo kuxxiqqin. Yine gimboocheen kuxxiqqina andire kexon haggiye qannayye eechichina ufo deewi. Giraawo deewi, shinaato deewi, aacon gabbi wollo shoolli'i woy eppo geddiqqi aaco gabbiqqina diiri'ina yaafiye wohona qannayye getone. Baro kaareto beegaata shune. Kaareto beegaata shune kobiyaache. Woho geddichi bulle mo shune wochi'ina shune xallayyete. Coomo bechino shuneen wono beeta shune xallayyina baaro shaggimmona, illa giyooch shapho, shapho ari hin toone. Gutti agenoon bi kaapit ichi boogette beet mooko beete. Gutti agenoon bulla bi kotiit mookoon bi shabaatte taree giyooch shaphi. Takkeeti ebin maataache ina getone. Aroba wotta eeyo kuche beetone geendo kindi beet goorone. Geendoon kindi ina ando ba'iyo mame iqqi ando bi shabaattara giyooch shaphi. Bulle mooyon shaphi qannayiqqina eechi itiine illa. Baaroon bi baari beeto, bi qocci beeto kiceqqina illa baaroon busho, bucho, bon ta getteti shacito, bulla wa'i kexo kice, shiicha baaro baare beeto, niheeno magi, woy qaabbeeno magi. Giyoo beeti bushiisheena'o tuno hakkiyete. Baddi beeto tuno hakke bulla mulona biibbeeton guppi'i kachi'i qanniqqina illa madeekaamo wa'i shaggimmona ikkooch baaroottunemmoon goge qannayibe qannayibeena baaro wa'i shaggimmona illa baaro oog shambetaa yaa oocheeti yaa manje beeto wondi gettettaane qellayooch baakko kukkimmona baare kexooch hammimmo hammi wotte. Baare kexooch hamaano taahimmo qeyi beetena xumi kechi maachena obulle moon qanna iqqina guttinne baakke kuhoch. Ceekketena bullati iqqi diirena, coomo bono biichi beeti mooyon illa kafa beeto ii beetoni kotiyochi qaawaqqani. Illa galleta bena itti shalligeenon, yechaabe, illa daggochena shaa hojjoch tunem duubone ka itti ataallimmo gaada. Ikka ko duubo tune ba kafechochi itti shunnem duubbechochi ataallibit. Baaroon tune be duubina oche. Kafechi duubocheno. Wostinaachi atana? Ini baare duubo. Madekaame duubo. Madekaame duubo wostinaachi choni itto shi anemmo gaata shunno. Galletoolla, hallabin tokkiina, wodde kal madekaame baaro baattu ne amata barbare baarino ocho, gawaata beete moochella hi madekaame ocho bekkehe, gaadde beete, meechi gaaddo beetella, meechi gaaddo amo mihinnon bi gaadde beeto, arooch beet shafrino amo boono shay beeto gakkanno tijjimmo ga. Madekaamo ba iberoone gaadde, gaaddo areddane bi gaadde beeto. Maadda, yaa ochu wani gette taane biibbeet baakkecho baakko qanna ye illa madekaamo meeti ka allooni bi manje beeto mookoone, gabexoone, baakkee xamba yoone, baakkee xamba yechoo, baakkee xamba yoo, woxo shuunemmo, woxo shuunetena. Coomo kaache toye gubbi ila are bunoon maadda uchi itiina, bulla digi higi yoona, gaadde ikkooch gattoon maa'oon bi iddiriddiroona getone. Bi iddiriddiroona maa'oon qanna iqqina, mikki mashqaroon bi baarimmoommo. Mashqaroon bi baarimmoommoon, bi a iqqi iqqoommona kexooch deewi iqqi bi gaaddeton deewi kexoo geddi iqqina higginoon wond baare qoco aroy gubbi qochebbeto. Deewi kexoo geddi iqqina qappoo qanniye. Men bi gaadde toochena getone qappoo qanniye. Wondi eche, wondi maadda manje toche, echo kechiye, baakko, baakko nkuan baaro qoche monane bi guuriyemmo. Baaro ikkikkeena baaro qochichi guuri beetino beetete. Ikkeena wotta maadda baroon maachina, areddech baro qannai beetino beetete. Ila boono yoodi yoodoommonane getone. Boono yoodi yoodoommonane. Echi ina hin qappoo qanna ina, aroomma itine. Ila baaro qoche beeto, madekaame baaro qoche beeto areddan. Yufiro gette beeto beete weena noonna saato shaahiye. Yufiro shaggite getena, yixe saato hidamba getone. Baare yufiro shaggite getena, bulla ammi ikkokki ceqqina, madekaame baaroon boono qochimmona. Andi wondi gaaddo gaadde deewi iqqina bo ikkooch ki ceqqi, awde uche bushoona. Busho, busho, busha bushoon tokki ki ceqqina. Ikkooch maaqqitiina, ila baare qochoch gihete getone. Gaaddo gaadde beeto ebicheti hini ebisoni kotiyoch qaawaqqani. Ogicha galletoon taroon illa, ebichella, halle hin baare no daggoch tune ba, ebi gaadde gaaddoch tunu hakke hin baaroon itti baare be gooroch ebi afalla itti nadanet worganikki mooyo beete, ibe to be gaka no kaachu moga. Ya wonna dojjecho taane. Dojjecho ta ya madekaamonni wommo maadda kexoochi coomo kaachachana. Meechi gaaddo gafooch ila ibaare iqqine ashoona tokka xuulla beechani, xuulla dojja beena. Giyoch xuulla shogabe sone iberochena. Boone shi bulle mon qannai, ino ane gijora mi inochon qannai be deeboch baachi busho alleti qoodoich. Deeboch hammaqa amma zambilona yecha deewata beetena. Gace tukke waqqana. O getone. Boggaqqa bi daamena. Ila keqqa, keqqa indom waama taanko yaachin yaqqa shookko saragettaana gubbe kedoono Abbebe gette beeti xuul andona kashona beetone yeeri boodimoni agiba doona Abbebe baale no gette beetino. Woomacha ciinni ina, wocci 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 boone qooditino nooch. Wocci wa'i meni taachicheti ittoon yechi ina bo buushoona shaakkiqqi kexooch bo daachiyoon and beddaa hashalligaa beete. Yerin balla taroon halla ciirochena baarooch waama shaggitote itti gette mashino beegata mallo imbo. Ish, waama shaggitote gette ta gettemmonini. Ikkinoon Kafi maccooch bulla waama diggoona iiwoona imiroona uttuma arashi mitte maree natti madekaame baaroo shaggitote. Madekaame baaroo Kafechoch imiree baaroo, iiwee baaroo, ikkottee baaroo. Bi bushoona, bi bushaa bushoona yeshereesh. Kaaro, gonde mooyo, gonde kobo aallereesh, ikkottere, echere, shoodere, no kitaamitoon, no beemi xaa'oon, no uumiyem baaroo tunereesh, noonna noonna shoodiyem echiyem baaroon Yeeri tuniibe waama diggoona shaggitote ii beeton Kafechoch geton qaawiyo. Guttinno ubbe kittinnoch. Ubbe kittinneena'o, nooch ariiti wonde Israa'eelaaweena'on Gibxooche Muuse kichimmommon wotta noon shiwerooch yagiti noon Addaamina Addaam bushoona, shiwerooch beeton, no roono, no atto tuneti, no taatoo, no gennee Maariyaam waane, no indee Maariyaam waane shiijje'ina Yesuus Kiristoosi noon shiwerooche cadiqooch, wonne no qaabbech, no Addaami riste gennetooch giijjooch, bi shakkiit ooge baarooch, waama diggoona shaggitote. Hini baaroo imiree iiwee baaroo nooch tunetena, kittinnoo no wotta no gibenoon kuphiireesh, no buushoon, no shaabshoon, kittinnee gibenoon dojja wondi Kafechoch doyito aalle igetenane no kiino meeto batteeto, ebich bushiishoon abinnete doyee kexooch giijjire, gibenee qeesho wandaami dojjireesh, gubbich phiiremmi bushoon, boshemmi bushoon, baaree kechi koricoon gaawuchi ariireesh, boshemmi bushoon shiijjooch, Yeeri nooch shalligoon bi mano shuunemmoch, ebin shalligireesh, ebin shalligibe itto baariyemmoch, no gibenoon kuphiibe itto baariyemmoch, waama diggoona natooch shaggitote ii beeti wochoon beshiyoon qaawiyo. Keejjinnoon illa miidiya shuunech ittoshich waama diggoona iiwoona imiroona hin baarooch shaggitote. Yeeri ittoshin kuphiiba. Miidiyoon indom ta galletiyaano beshiyachemmi mooyo aalle. And wodde kejjooch wodde iritooch inno televizhiine beemon televizhiine sira askiyaaje no oogetommon oochoba eeppi be bo geta tune xoobooch hawaayettaane ayinikkiye. Ebishin lamma nooch no Kafishin boogeto ani no qocoon no kinaatittinoon no kiinoon no beshiyaa beeto hini miidoon gaach haqqaaniye noonna shiijjerooch no beshiyaa beeto ebinane. Ebichin shiijjeroo wotta ebi no waane yemmoon daamire gubbich phiroo bi geddemmoch boshoo bi geddemmoch aroo wotta beshoon gaawuchire no kaattoon no immaa beeto beshoo wodde koricoo bi kooriyemmoch hin miidoo kaachi beet heeno oogeto tunet qoodoyich Kafechoo ibero hin miidiye kuphiyoyich no bulliyoona no iibaareemmo gaata gaawa wodde irito beete i gettitone. Indom no bulliyoon ta taqelloona iibaariyaaqqa hin miidoon shiijjerooch no beshiimmo gaata oogeti miidiyooch tophiye daqqoona gabinniti miidiye tophe beeti miidiyooch no beshiyoch no bulliyoona qiicca no shuuriimmo gaata gaawa beena ittoshino waama diggoona imoona imiro shaggitote ii beeti wochoon beshiyoch. Yeeri imba. And illa ikka guttaabe no programme noon ebiich toochaa beeto nagatene. No programme nooche wodde mooyina'on danetote beeti gibeno yecheton wodde Kafechichi kitaametooch gawaate beeti mooyina'on illa kaamoona non heeno noonna tokki bo geddit yagoona illa ittoshich shakkito negatone. Made kaamooche made gufooche made kaamooch waa beeti nabe no ame nooga arii daggooch gawaate beeti baaree qocino gibenoona yeshet hinneena'on tokkina gab noon nooch bo immit shalligeeno beete. Ebich boon galletaabena no programme ebich toochaa beeton. Ando qaneenoon iibbiyoona yagoo geddeetta Mihret Maammina kaamere qoppecho Abel Tesfayina tokka iibaariyoona. Noonna tokki itto yaggitoch galletaabena gallame baaro tuneba, itto biyoona itto beet beetochena diggoona beebote.